Malä, malä mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, malä mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, yɛn liɛŋ kɔ diaal. An ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱ duŋ kɛɛl kɛ nɛy ni cäŋ. Kɛn ɣöö la yɛn a liŋ kɛ lɛr diaal kɔn nɔŋ nɛy kɛ yɛ. Ɛn walɛ görä bi nɛy ruac kɛ yɛ kɛ bi nɛy nɔŋ lɛr ti gɔw kɛ kui̱dan. Kɛ lɛr tɔ̱tɔ̱nɛ, kɛ lɛr ti luk nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti gui̱c kɔn kɛ tɔ̱nɛ. A kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti nɛ, a kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti la nhiam South Sudan kiɛ la peace duŋ South Sudan. Tin ŋa̱ckɛ South Sudan kɛ kɛn tɛmɛ. A mi ca ram kɛl nɛn kä kɛ ba ŋa̱c ni ɣöö nɛy ti ɛ kɛn nɛy ti la kua̱r kä South Sudan. Thilɛ ram mi rɔ diɛn di mi nɛn gɛr kɛn. Nɛy tini ɛ kɛ la peace South Sudan dɔ ni ɛn tɛmɛ kiɛ kɛ la nhiam South Sudan dɔ wi̱i̱ muɔ̱n dɔ̱diɛn. A kɛn kɔn rɛy lär kä kiɛ kä tin bi kɔn kɛ lat kɛ kui̱diɛn. A go̱r nɛy ɣöö bi nɛy kɛ lat yɛ kɛl kɛɛl ɛ to̱k ni kä Doctor Riek Machar. Wä kä Bol Mel, wä kä President Salva Kiir Mayardit. Ɛn i̱ tɔ̱ bi nɛy ruac kɛ kui̱diɛn tɛmɛ kä tin bi nɛy kɛ lat kɛ kui̱diɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ndan cikɛ ciɛŋ kɛ jɛ kɛnɛ political, ta̱a̱ndan cikɛ ciɛŋ kä kumä kɛ jɛ ala politician ɛ. Tɔ̱ bi nɛy ruac kɛ kui̱diɛn duni ɣöö kɛn kɔn wä thi̱n kiɛ kɛn kɔn gɛn bɛl kɛn kɔn ruac kɛ kui̱diɛn. A mi ji̱ ram mi tuɔm ni ben, yan ci nɛy col kɛ mal wä ber kä go FLR 251 kɛ mal, go̱rä di channel am di cɛ support, an tëëkɛ mi go̱n ɛn dee nɛy nyɔth yɛ kɛ gua̱a̱t tɔt. Am go̱rä bi channel am bi support kɛ gift kiɛ ɛn am dɔ̱diɛn di lat ɛnɛ. A tëë mi tɔt ɛ bi nɛy nyuɔth jɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ di gift bi thop kɛ jɛ. Ɛn bi wä kä setting mi ci wä thi̱n. Bi nyuɔth ɣöö di gift di thop wi̱cdɛ ji̱. A mi ti kä credit card. Ɛn thop ni yɔrɔ wala yuth ji̱. Ɛn di channel am di ji̱ support kɛ jɛ. A tɛ lɔc mi dit kɛ ɣöö mi nhɔk in lɛr tin kɔn nɔŋ nɛy kɛ yɛ. A di lat ɛmɔ di jɛ lat jɛn thilɛ cuɛr mi ti thi̱n. Ɛ tɛ lɔcdu, ta̱a̱n dɔ̱ŋ ci tɛth kɛ lɔcdu. An di gift nɔmɔ di jɛ thop thi̱n. An dee kɔ thop ni yɔrɔ rɛl kɛl yi dic. According to wi̱cɛ ti thi̱n ɔ. An dee yɔtɔ, dee kɛ thop kɛ ka dumi tekɛ ji̱ mɔ. An thilɛ cuɛr mi ti racdɛ. A lat ɛ ji̱n, thop kɛ ji̱n. A nɔmɔ na nyuɔth ɛn support ɛn dan di channel am di ci support kɛ jɛ. Ɛ nyɔk mi ji̱ ram mi tu dɔ̱ŋ kɛn channel am kɛn ɛ subscribe. A go̱rä di channel am di ci subscribe. Ɛ nyɔk mi go̱rä bi lɛr tin käm nɛy kɛ yɛ bi ka liŋ i̱ gɔaa. Ɛ cu diɛɛr ko bi lɛp kɛ kä guici. Jɛn di jɛ lɛ min puɔ̱ndu kä di jɛ kueŋ piny. Kut ti gɛ tɔr biɛl kiɛ kut ti la dhɔru kiɛ kut ti kä muktab dugu a lɛt di thi̱n. An di puɔ̱ndu di kueŋ gua̱a̱m bi gua̱a̱m mi ci kueŋ thi̱n. Ti ji̱ du kɛ ɛr puɔ̱ndu kiɛ lini jɛ gɛ jɔk gua̱a̱m. Di duni kueŋ piny kä di wä mi lini lɛr tin kɔn ti lɛr rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ɛn na mɔth thilɛ mi dee yar kä lat ɛn dan ɛ lɛt di. Kɛ kui̱c mɔ di nɛ com mi nɔnɔ nɔ mi go̱o̱r ɔ bi lɛr cɛ bikɛ liŋ. Ɛn di telephone di jal lɛp wi̱ ɛn di wä mi liŋɛ kɛ wi̱ kɛ mi lɛt lɛt kɔ. A tɛ lɔcda lɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi kɛr ɔ mat kä cɛn ca kä kɛ jɛn channel am go̱o̱r ɔ bi rɔ cu mat thi̱n. A kä bi channel am bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kä bi video ni bi kar laki. Kɔ bɛ yi kɔ lɛ nyuɔth kɛ nɔ giɛn lɛr tin kɔn nɔŋ nɛ kɛ yɛ. A bi kɔn wɛrɛ na nɔ lɛr kɔn kä banɛ kɛ tok kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ kui̱ Doctor Riek Machar, Doctor Riek Machar jɛn ram ci jɛn ɛlɔ̱ŋ kä politik duŋ South Sudan wä mɔ, ŋäc kɔn a jɛn puɔ̱nydɛ a ran South Sudan, an dap jɛ kä South Sudan kä cɛ cieŋ thi̱n. An kɛ kui̱ gɔ̱r kädɛ jɛn ram ci gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ, a jɛn cɛ gɔ̱r ro̱l kɛ wa̱i̱ni kɛ run di ci nan ɛlɔ̱ŋ. A lat jɛ buɔ̱n ɣöö kɛ run tɛ thuk kɛ master dig kɛ run tɛ thuk kɛ bachelor degree dɛ. A dɔ̱ŋ thuk ca lat ni ɣöö thuk ɛ bachelor degree dɛ kɛ rɔ 1960s. A wi̱cɛ gɔ̱r thi̱n. Ɛ kɛn nɛy tɛ ci gɔ̱r kä Cuba, jɛn cu lɔ gɔ̱r kä UK. Cɛ wä thok kä London kɛ PhD, kɛ PhD. Ɛ kɛ jɛn late 1960 kiɛ 1970. Ɛ run ti kɛ run tɛ thuk ɛ gɔ̱a̱rä thi̱n, gɔ̱a̱rä cɛ yɛ thuk kä cɛ yɛ cuɔp ro̱l kɛ wa̱i̱nɛ. An kɛ kɔr kä mi cɛ gɔ̱a̱rä cɛ yɛ thuk, jɛn cuɛ ŋi̱i̱c bä kä jɛn London. Tëëkɛ university kɛl, duundɛ mɛ ci nɛ bä lar ciötdɛ, cɛ kɔn ŋi̱i̱c ɛ lecturer. A kä London ɛ thɔŋ mi, a cuɛ te thi̱n, kä cuɛ liɛp thi̱n kɛ gua̱a̱th. A kɛ kɔr kä mi cɛ ciɛŋ ɛ thɔŋ i̱. Kɛ nhökdɛ kɛ ɣöö däär luny wecdiɛn kiɛ däär wecdiɛn bi la däkä. Kɛn ɣöö däär ɛnɛ kiɛn derɛ kɛ jakä lɔr kuanyä mi ti na thi̱n kä Sudan. Kɛn ɣöö dee wec dee dakä di̱t i̱ ɛn Doctor Riek Machar cuɛ luny kä South Sudan. Cuɛ luny kä Sudan. Ɛŋot ɛ ka̱n di cɔl i̱ South Sudan. Cuɛ luny kä Sudan ɛŋot kɔn diaal ŋot kɔn rɛy cal kɛ Sudan ɛ kɛl. Cu ni̱n kä Sudan, jɛn cuɛ ben lat kɛɛl kɛnɛ mani kɛ tëë cɛ bi jek rɛy kumɛ kä kɛn tëë cɛ ba̱ny piny. Cukɛ bi lat kɛɛl, cukɛ movement, cukɛn lat. Movement mɔ a jɛn movement kualɛ cɔl SPLA. SPLA mi ti kɛn thi̱n, lät mi lat kɛnɛ, lat kɛnɛ ɣöö bi na bi raar di kä kumɛ Sudan. Mëë cikɛ lat ɛmɔ lat ti kɛn thi̱n kɛn i̱ ti ŋuan. Ti William Nyuɔn Bany te thi̱n, a ti Doctor John Garang de Mabior te thi̱n, a tin te nɛy ti kɔk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, General Tewal, ti kɛ thi̱n ti cikɛ lat kɛɛl. Nɛy ti mëë cikɛ lat kɛɛl, an cikɛn ɣɔn kä cikɛn lat. Ram ëë kulɛ ti nhiam ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ Doctor Garang de Mabior, ɛ kɛn i̱ tëë kɔn tëë cuɔ̱ŋ bum kɛ ɣöö ba kumɛ South Sudan ba yɛ ka̱m raar di kä Sudan. Cukɛ lat ɛmɔ cukɛn ɛ lat, kä cukɛn mal, kä cukɛn ruac cɛ nhiam, cukɛn ɛ tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n ki̱ni da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ diec mi la cɔal CPA kä Kenya. Kä Naivasha, cukɛn mal ɛmɔ, cukɛn ruac ɛmɔ cukɛn ɛ kuɛn piny, ɛ jɛn ruɔ̱n 2005, cikɛn ruac ɛmɔ cikɛn ɛ kuɛn piny ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. An kɛ ruɔ̱n mi cu, ruɔ̱n mi ce̱tkɛ 2011, cu mal South Sudan kiɛ cu kumɛ South Sudan, cua ka̱m independent dɛ wecɛ wec cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. Cua i̱ cɔl South Sudan kä cuɛ yut ɛ kɛ bɛɛrɛ. Ɛ lat ɛmɔ kɛ li̱w latdɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ Doctor Garang de Mabior mëë ci kulɛ li̱w kɛ yak rɛy nɛr. A kɛ kɔr kä mëë ca South Sudan ca ɛŋun kɛ cɛ cuɔ̱ndɛ cɛ jek kɛ cɛ cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. Ci Doctor Riek Machar puɔ̱nydɛ cuɛ jiɛɛn, cuɛ wun mi cɔal Salva Kiir Mayardit, cuɛ jɔk go̱r wecɛ cɛ rɔ bar thi̱n. Kɛ kɔr kä mëë ci Doctor John Garang de Mabior mëë cɛ yak kɛ rɛy. Nɛy kɔn ɛn ɣöö ɛn dɔ General Salva Kiir ni kɛ gua̱a̱th dee dan, jɛn lɛ dee la ɣöö ɛ ran CIC, ala jɛn ɛ ran security. Ala kɛn i̱ dee kɔn ɛn la ji̱ security ni dit rɛy wec. Ɛ jɛ la dee lɛ dee nɔmɔnɛ. Ala kä kuäärä ti nanɛ kɛ duni ɔ jɛn ca i̱ ka̱m lat ɛmɔ. Ɛ jɛ la i̱ tɔk security kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th dee dan. Kɛ jɛn gua̱a̱th dee lat dee. Kɛ yut kɛɛl kɛ Doctor Garang de Mabior, ala tëë kɔrɛ cärɛ kɛ ga̱a̱ŋ kä jɛ. A kɛ kɔr kä mëë ci Doctor Garang Mabior mëë cɛ bi li̱w. Cu General Salva Kiir Mayardit cɛ ɣɔn nɔ, cɛ go̱r nɔ dee rɛ kɔr dee jɛ jek. Duŋni ɣöö kɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti nhiamdä, kɛnɛ lat ɛmɔ kɛnɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ jek. Mëë cuɛ lat, a wee cuɛ jiɛɛn cɛ wee diɛn. Mëë cɛ wee diɛn cɛ wä ti thi̱n a ka̱m ɔ miɛ. Mëë ci kumɛ ben cu Doctor Riek Machar cuɛ jiɛɛn kɛ helicopter cuɛ wä ni kɛ Bahr el Ghazal. Wee General Salva Kiir Mayardit wee jɛ gör. Mëë cɛ General Salva Kiir Mayardit mëë cɛ yɛ gör, nɛy kɔn ɔ ram a nhiam mi ci kuäär a nhiam mi cɛ li̱w. Dee ben kuäär rɔɔdɛ mi ruec kɛn kɛɛl, thil ram mi dɔ̱ŋ dee ben. Duŋni ɣöö kɛ ti Doctor Riek Machar jek rɔɔd nɔ tëë kɛ yiëë ti gɔw. Cuɛ jiɛɛn kɛ helicopter, cuɛ General Salva Kiir Mayardit, cuɛ jɛ go̱r ni gua̱th dee ti thi̱n. Kɛ kɔr kä mëë cɛ General Salva Kiir Mayardit wun nɔ, cuɛ ben jak kɛ ɣöö ba kuäär a nhiam. Nɔmɔnɛ, ŋut a tëë General Salva Kiir Mayardit, ŋut a tëë di jɛ man täämɛ. A jɛ luɔt kä min thilɛ riɛm mi dee mi lät kä Doctor Riek Machar, mi tëë General Salva Kiir mi tëë tëëkɛ. Cɛ lat ɛmɔ cɛ dee jakä lat kɛ. Cɛ ni mɛn kua jaa com gɛnɛ ti ŋuan. Cɛ lat ɛmɔ cɛ dee mɛn jakä lat kɛ ɛ ŋot ɛ tëëkɛ. Jɛn mɛ ku kɔn nɛn tämɛ tëk Doctor Riek Machar. Tëk ɛn tämɛ kä South Sudan. Thil ram dee mi lät kä duɔr. Ɛ jɛn ni ci kɔn nɛn kɛ 2016. Mëë kuël ɛ jiɛn. Wëë kɛ Congo, ram mi jakä kööbä wä raar. Ɛ General Salva Kiir Mayardit, ɛ jɛn ɛ jakä kööbä ka̱a̱c raar ɛ wec, kä cuɛ cui̱ diɔ̱k kä wär. A kɛ gua̱th thia̱k ni General Salva Kiir Mayardit, jɛn ni kɔn ni ɛ General, ca ɛ lat bä ni ɣöö cɛ gɔ̱a̱r. A kɛ kui̱ gɔ̱a̱r kädɛ, kɛn ɛ gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r mi di̱i̱t, duŋni ɣöö cɛ gɔ̱a̱r. Jɛn kɛ ta̱a̱ bä kɛ jɛ kuäär kɛ jɛn ta̱a̱ ci kɔn liŋɔ ram mi wi̱i̱ nɔŋ ɛ Doctor Riek Machar. A jɛn ɛ wi̱c ɛ nɔŋ ruɔc rɛy wi̱c kä cuɛ bä ka̱m kuäär. Kɛ kɔr kä mi ca kuäär. Kɛn wi̱c kɛn lɛ jany ɛlɔ̱ŋ. Ci cu tuŋ ni ɣöö derɛ bɛny derɛ lat. Kä derɛ bɛny ɛ lat dɛ. Car kɛ jɛ bä ni ɣöö cɛ lat kɛ kui̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛ nuäärɛ, duŋni ɣöö jɛ ram, jɛn ca i̱ com mɛ nɛɛkiɛn, kä cuɛ lat ɛmɔ cuɛ i̱ go̱r ro̱o̱ bɛ lat. A kɛ kui̱ ram ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn, ram mi diɔ̱kdiɛn ɛ Bol Mel, Bol Mel ɛ jɛn ti da̱t rɔ. Ɛn Bol Mel puɔ̱nydɛ ni kɛ gua̱a̱th, thil ram ŋäcɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nɔŋ kui̱ cieŋ kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱ yɛ ŋa̱c kɛ jɛ, ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ gua̱n ni gaath kä South Sudan. An ci politician. Duŋni ɣöö kɛ gua̱a̱th, cɛ ben go̱r ɣöö derɛ kuɛn rɛy dhɔaar wut ɛ mi cɔal ɛ Salva Kiir Mayardit, cɛ cu go̱r ɛn ɣöö bɛ nyaa wut ɛ mi cɔal ɛ Salva Kiir Mayardit bɛ kuɛn ala ciekdɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë ba Bol Mel ba jɛ bä ŋa̱c kɛ jɛ kä South Sudan. Ɛ kɛn ɛ jɛn ɛlɔ̱ŋ, cu Salva Kiir Mayardit cuɛ cu nɔŋ kä politik, cuɛ cu jakä ɣöö bɛ moc kɛ kɔm. Kɛ kɔr kä mëë cɛ moc kɛ kɔm, kɛn wut mi cɔal ɛ Bol Mel kɛn ɛ jɛn ɛlɔ̱ŋ, cuɛ jɛ promote, cuɛ jak kɛ moc kɛ guɔ̱r, ɛ pay la cɔl ɛ general kɛ jɛ mɔn täämɛ. Ɛn general ɛmɔ cɛ jek grade dɛ kɛ duŋni ɣöö jek ɛ jek ɣöö ci gua̱n thutdɛ ni Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ kap nhial kiɛ cɛ jɛ naŋ nhiam. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɛn jek ɛ general. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ ga̱ykɛn kɛ kui̱ Bol Mel kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ bä kɛ jɛ kɛnɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ go̱rɛ kuäär wä dara kuäär kä South Sudan. Nɛy kɔn ɛ kɛ ni̱n ɛ tɔt in pay wä, ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit, cɛ kuäär wec South Sudan, cɛ jɛ ba̱ny Bol Mel, ala ɛn täämɛ Bol Mel ɛ jɛn lat ala acting president kiɛ jɛn lat ala kuäär ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ nɛ, nɛy kɔn ɛn ɣöö mi ci kuäär mi cɛ jiɛɛn, ram min bi dɔth ala kuäär, ɛ ram ala kuäär pa̱a̱tdɛ kɛ mi rɛwdɛ. Cɛ lat ɛmɔ lat, kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ wä kɛ kuäär, kä kuäär ni Salva Kiir Mayardit ta̱a̱ wee kɛ jɛ kä UAE, jɛn ca lat kɛ pa̱th ci wä ɛn ɣöö jɛn derɛ wä kɛ duel wal. Duŋni ɣöö kɛ kɛn ni̱n ɛ thia̱k tëë ni cal lat ɛn ɣöö jɛn ɛ wä ni jɛn kɛ jal. An tëë kɛ jal kumɛ mi wä ni jɛn kɛ jɛ, kä bi luny jɔk kɛ pɛ̈th. An ŋi̱i̱c kɔn ɛ kɛ Sunday, ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn ca wä kɛ UAE, kɛ wädɛ kä UAE, ŋi̱i̱c kɔn ɛn ɣöö ti Middle East gua̱a̱th mi, an te rɛy tëëkɛ ko̱r, Iran kɛnɛ America kɛ Israel cikɛ rom. An ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ base duŋ America kɛ US mi tekɛ Qatar. Ɛn Qatar ɛ jɛn mi, di Middle East ɛ kɛl ɛ jɛn UAE. An ŋäc kɔn ɛ rɛy nhial ɛ jäl kɛ nhial ɛn thɔŋ ɛmɔ nɛ. Kä nhial ɛmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn dɔ̱ŋ duac kɛ mec ti di̱t kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, a ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä kap cɛ kɛn la cɛ luny kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca nhial ca jɛ gäk thilɛ rɛy nhial ti jäl ca kɛ muk. Ɛ kumɛ UAE kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci nhial cɛ jiääk jäl dɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ tekɛ jäl kɛ kɛ ca go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi rɛy nhial bɛ wä rom kɛnɛ dɔ̱ŋ mac. Ɣöö dee na wä naŋ nhial a thaŋ kɛ kui̱c ɛmɔ ca rɛy nhial ca kɛ gäk kɛ gua̱a̱th mi ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö bakɛ lɛp nɛy. Ɛn täämɛ ci Salva Kiir Mayardit ca wä gäk kɛn thɔŋ ɛmɔnɛ. A kä diɛw jɛ ɛn ɣöö ca nyaatdɛ ni Bol Mel puɔ̱nydɛ. Dɔ̱ŋ tëë dɔ̱ŋ ca wal kɛ cɛ kɛ la̱t ɛn ɣöö dee gua̱ndi̱t dee wä pek ɛn thɔŋ ɣöö kɛ ɣöö derɛ wä lɛ tɛk gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee nyiŋ kɛ thɔŋ go̱o̱rɛ derɛ yɛt. Ɛn derɛ kɛ la la̱t ka mi ŋut gua̱ndi̱t ɛn thɔŋ mi kɔn täämɛ ci Salva Kiir Mayardit cɛ gäk kä UAE. Amäni mi ca duɔ̱ɔ̱p nhial ca kɔn lɛp kɔn täämɛ duɔ̱ɔ̱p nhial cɛ jiääk kɛ ɣöö diɛl dɛy mɛny ni di̱t ɛlɔ̱ŋ jäl kɛ kɛ jɛ ca go̱r ɛn ɣöö bi rɛy nhial bikɛ ɣöö nhial kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ɣöö rom kɛ dɛy mɛny ni kä dee na dee kɛ liaw jɛ kɛ thɔŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca gua̱n ɣöö ca guic ɛn ɣöö ɛn Bol Mel puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ wal. Ɛ cɛ gua̱n thutdɛ cɛ i̱ tueth ɣöö derɛ wä liɛp ɛn thɔŋ mi man mi cɛ lät ɛn go̱o̱r lɔcdɛ jɛ kɛ cɛ kɛ lɔ lat. Nɔmɔ jɛn a tuɔɔk mi jɛn a täämɛ kä South Sudan, nɔ South Sudan ja tet kä Bol Mel. A kä ŋäc kɔn tin kɔn wä jiɛk a täämɛ. A kä ti kɔn kɛ lat gɔɔ buɔl loŋ nɔ ŋäc kɔn a nɔ ci ji̱ Africa Union cikɛ wä kä South Sudan Juba. A cikɛ wä rum kɛ Doctor Riek Machar kɛ gua̱th nhiam face to face ci kɛn ruac kɛ jɛ. Kä ci kɛn tin kɔn lat kɛn kɛ kui̱ kä wä dee Doctor Riek Machar dee jɛ lony i̱ di̱t i̱. An ci kɛn kɔn lat kɛ kuäär ni Doctor Riek Machar. Nɛy kɔn kɛ kɔn ni naŋ rɛwdɛ ci wä buɔ̱n ɛn ɣöö cikɛ ruac kɛ jɛ. A duŋni ɣöö kɛn kɛ rom kɛ jɛ duŋni ɣöö ci kɛn ruac kɛ jɛ dɔ̱ŋ ruac kɛn kɛ phone kɛ kɛ ŋu ci kɛn ɛ thiec. Kɛ ta̱a̱ nɔŋ dee a ben raar kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ci Doctor Riek Machar kɛ ka̱m dhieec ti ba lat a kɛn ɛ bɛ raar. Ndiecɛ ti lat kɛn kui̱diɛn a ci kɛn ku gör bä nɔ bikɔ ku Doctor Riek Machar physically. A cikɛ cu cop pan ci kɛn ruac kɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ dee ŋɔak dee kɛ lat kɛ jɛ kɛ kui̱ kä dee lony duth yieenä kä derɛ lat a derɛ tok. Dee kuäär Bol Mel bä dee lat luaac kɛ lat dee cɛ la lat bä koc cɛ ji̱ malä kiɛ lat mal kä rɛy South Sudan. Cakɛ jak kä dee kɛ rom kɛ Gat Machar. Ɛ gua̱th ɔ rom dee lat luaac kɛ jɛ ɛ lam mi gɔaa mi cɛ lat. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ mal kä cakɛ dee cakɛ nhök kɛ ɣöö bikɛ jiäk kɛ Gat Machar face to face kä dee kɛn ɛ thiec kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ wä kɛ jɛ gua̱th dɔ̱ŋ ca yɛ gam kɛn rɛy duëlɛ. Ɛn ɛmɔ mi dee kɔn Bol Mel dee kɔn lat tɔ lɔc kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ lat ɛmɔ cɛ lat. Ni mi kua Gat Machar kua yɛn kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔk rɛy ci wä ŋäc kɔn ɣöö ca na ca kɛ pin ɣöö bikɛ wä kudɛ thilɛ nɛy ti wä kudɛ kɛn nɛy ti ruac kɛ yɛ. Ca kuak ruac dee kɛn diaal ca kɛ kɛp kɛn diaal. Ɛn ɛmɔ dee kɔn Doctor Benjamin Bol Mel dee kɔn appreciate kɛ jɛ loŋ lat lat mi gɔaa mi cɛ lat. Ɛn wa tɔt ɛmɔ dee kɔn lat ti lɔc kɛ jɛ. A ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ a ti dee kɛn lɛr lɛ go̱n ɛ den ɛ kɛ nɔŋ yɛ. Ɛn Bol Mel puɔ̱nydɛ ɛ businessman ri̱i̱r lo̱ŋ kɛ South Sudan a yɛ luɔt tha̱a̱ŋ ɛ kɛ jɛ kɛ lat ɛmɔ cɛ pay tok. Tuɔk jɛ ni wal ni kɛ Sudan. Mɛn mi cɛ ben kä South Sudan ɛ businessman di̱t lo̱ŋ. Mɛn mi cɛ ben kä politic. Trɔ kɛn go̱n ɛ den ɛ kɛ nɔŋ yɛ kɛ dee yɛn kɛ liŋ kɛ Thok Nath. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gurdun kɛ nɛy tayɛ kɛl kɛ nɛy. Bɛ nɛy ben kɛ yɛ kɛ lɛ tɔkɔkiɛn. Bia tɛ mal.